وۄنۍ چھُ پوٗنٛژِم سوال، ماسٹر جی یَس پرٛژھِو یِمن محاورن ہُنٛد مطلب تہٕ کٔرِوکھ یِم پننٮ۪ن جملن منٛز استعمال۔ دَپان، یِمن محاورن ہُنٛد مطلب پرٛژھِو ماسٹر جی یَس تہٕ پتہٕ کٔرِو یِم تُہۍ جملن منٛز استعمال۔ ہجہِ مٮ۪نٛگہِ ٹوٗپۍ تھاوٕنۍ، دنٛدٕ وۄزُن، گرٕ کرُن۔ پتہٕ چھُ یپارِ وُٹھن متھُن سوٚمب نہٕ انِمہٕ بٮ۪ٹُن، طلبس رٹُن، دنٛدس تل اوٚنٛگٕج ترٛاوٕنۍ، گرٕ بجا تھاوُن، بلاے کھۄرن تل واتٕنۍ۔ یِم چھِ محاورٕ، تہٕ یِمن محاورن لیکھو أسۍ معنی تہِ، بیٚیہِ کروکھ جملن منٛز تہِ استعمال۔ أکِم چھُ ہجہِ مٮ۪نٛگہِ ٹوٗپۍ تھاوٕنۍ، اتھ ونو أسۍ کٲف کھالٕنۍ، چٲلۍ ہاوٕنۍ، یعنی یہِ چھُ تکبُرٕچ نِشٲنی تہِ یِوان ماننہٕ۔ انسانس پزِ ہمیشہِ ندامت اختیار کرٕنۍ۔ ہجہِ مٮ۪نٛگہِ ٹوٗپۍ تھاوٕنۍ چھنہٕ اکھ جان کتھ۔ دپان، انسانس پزِ ہمیشہِ کیٛاہ کرُن؟ أمِس پزِ ندامت، نرمی اختیار کرٕنۍ، کیازِ ہجہِ مٮ۪نٛگہِ یعنی کٲف کھالٕنۍ، چٲلۍ ہاوٕنۍ یا تکبُر کرُن چھنہٕ اکھ جان کتھ کینٛہہ۔ دوٚیِم، دنٛدٕ وۄزُن، ہٮ۪تھٕے نیاے آسُن۔ تہٕ دنٛدٕ وۄزُن کیٛاہ گوٚو؟ نیاے، دۄہے دۄہے نیاے آسُن۔ حمیٖدنٮ۪ن دۄن بٲژن چھُ دۄہے دنٛدٕ وۄزُن آسان۔ تہٕ دپان، اسہِ ووٚن کہِ یِم حمیٖدٕنۍ زٕ بٲژ چھِ، تِمن چھُ دۄہے آسان نیاے۔ گرٕ کرُن، گرٕ جان پٲٹھۍ چلاوُن، یعنی گرٕ کرُن کیٛاہ گوٚو؟ گرٕ جان پٲٹھۍ چلاوُن۔ خانٛدرٕ پتہٕ گرٕ کرُن چھےٚ کورِ ہٕنٛز ذمہٕ دٲری آسان۔ تہٕ دپان، ییٚلہِ خانٛدر کورِ کرن، تمہِ پتہٕ گرٕ چلاوُن، ٹھیٖک پٲٹھۍ چلاوُن چھِ تسٕنٛز ذمہٕ دٲری آسان۔ ژوٗرِم، وُٹھن متھُن سوٚمب نہٕ انِمہٕ بٮ۪ٹُن، یعنی کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ نہٕ کینٛہہ آسُن۔ تہٕ دپان، یہِ چھُ محاورٕ، تہٕ یہِ وُٹھن متھُن سوٚمب انِمہٕ نہٕ آسُن۔ تہٕ امیُک معنی گوٚو کہِ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ نہٕ آسُن کِہینۍ۔ حمیٖدن کٔر مٲلۍ سٕنٛز دولت بے وایہِ خرٕچ۔ وۄنۍ چھُس وُٹھن متھُن سوٚمب نہٕ انِمہٕ بٮ۪ٹان۔ تہٕ دپان، وۄنۍ حمیٖدس یُس دولت ٲس مٲلۍ تھٲومٕژ، سُہ وُڈٲو تٔمۍ، کٔرِن عٲش تتھ، سُہ نِن بے وایہِ خرچٲیِتھ، تہٕ وۄنۍ کیٛاہ چھُس نہٕ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ کِہینۍ میلان۔ پٲنٛژِم، طلبس رٹُن۔ طلب دِتھ کانٛہہ نفر موہنی لٲزی خٲطرٕ رٹُن۔ یعنی طلب دِتھ، مےٚ ؤنِو پٔتمہِ لٹہِ تہِ کہِ ییٚلہِ یِم ٲسۍ دِوان یِمن پونٛسہٕ، کیٛاہ، تَمہِ ساتہٕ ٲسۍ نہٕ پونٛسہٕ وونٛسہٕ دِوان کینٛہہ، تَمہِ ساتہٕ اوس اکثر پرٛانہِ ٹایمہٕ یِوان کیٛاہ کرنہٕ، تَمہِ ساتہٕ ٲسۍ دانیٛا وانیٛا دِوان أمِس۔ مثال، اگر یِمن اوس آسان، یِمن زٔمیٖندارن زٔمیٖن سٮ۪ٹھاہ، یِم ٲسۍ کران کٲم، یِمن آسہٕ نیران زٔمیٖنس اتھ دانٮ۪س 50 60 کھٲر، یِم ٲسۍ 10 کھٲرن پٮ۪ٹھ رٹان پتہٕ مۄہنیو اکھ، تہٕ تٔمِس ٲسۍ، سُہ 10 کھٲر اوس تٔمِس آسان طلب۔ پرٛانہِ وقتہٕ مۄہنِو طلبس رٹُن ٲسۍ خۄجہِ اکھ شان سمجھان۔ تہٕ دپان، پرٛانہِ وقتہٕ ییٚلہِ یِم ٲسۍ مۄہنیو رٹان طلبس پٮ۪ٹھ، سُہ ٲسۍ خۄجہِ زانان پنٕنۍ شان۔ دنٛدس تل اوٚنٛگٕج ترٛاوٕنۍ، حٲران گژھُن، یعنی یہِ چھِ دانتوں تلے انگلی دبانا چھُ اردو محاورٕ۔ تہٕ جناب محترم، کٲشِر پٲٹھۍ چھِ ونان دنٛدس تل اوٚنٛگٕج ترٛاوٕنۍ، یعنی حٲران گژھُن۔ 110 پور بِلڈِنٛگ وُچھِتھ کٲشرِ سٕنٛز دنٛدس تل اوٚنٛگٕج ترٛاوٕنۍ چھِ اکھ قۄدرتی کتھ۔ تہٕ دپان، 110 پور بِلڈِنٛگ ییٚلہِ کٲشُر وُچھِ تہٕ سُہ گژھِ حٲران۔ یہِ چھِ اکھ قۄدرتی کتھ، تِکیازِ ییٚتہِ چھنہٕ آسان، زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ چھِ ییٚتہِ ٲٹھن پورن تام بناوان یِم بِلڈِنٛگ وِلڈِنٛگ۔ تمہِ ہیوٚر چھنہٕ وُنہِ بِلڈِنٛگ ییٚتہِ بنان کینٛہہ۔ گرٕ بجا تھاوُن، گرٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ تھاوُن یا سنبھالُن، یعنی یہِ گرٕ بجا تھاوُن یا گرٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ تھاوُن، یہِ گوٚو، گرٕ بجا تھاوُن گوٚو گرٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ تھاوُن یا سنبھالُن۔ جان کورِ چھِ گرٕ بجا تھاوُن پنُن فرض سمجھان۔ تہٕ دپان، یِم جان کورِ چھِ آسان، تِم چھِ سمجھان کہِ گرٕ بجا تھاوُن چھُ میون فرض۔ بلاے کھۄرن تل واتٕنۍ، مُصیبت نزدیٖک واتُن۔ یعنی بلاے کھۄرن تل واتُن کیٛاہ گوٚو؟ ییٚلہِ مُصیبت واتہِ نزدیٖک۔ یچھ کامہِ کرنہٕ سۭتۍ چھےٚ بلاے کھۄرن تل واتٕنۍ اکھ قۄدرتی کتھ۔ دپان، ییٚلہِ انسان کرِ یچھ کامہِ، خراب کامہِ کرِ، بُرٕ کامہِ کرِ، تہٕ دپان پتہٕ بلاے کھۄرن تل واتٕنۍ، یہِ چھِ اکھ قۄدرتی کتھ۔ امیُک چھُ اللہ تعالیٰ سزا دِوان، سُہ چھُنہٕ ترٛاوان پتہٕ کینٛہہ۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ گٔے اَسہِ یہِ مشق مُکمل۔ تہٕ انشاءاللہ برٛونٛہہ کُن پرو أسۍ پتہٕ نوٚو سبق۔ تہٕ تُہۍ تٲرۍزیو یہِ پننٮ۪ن کاپین پٮ۪ٹھ، تہٕ تاکہِ برٛونٛہہ کُن لگہِ تۄہہِ یہِ بکار۔ تہٕ باقٕے گوٚو آز یِژٕے ہن۔ خۄدا حافِظ۔